Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete presiza tau atensaun ba kosokoan no joven sira, hodi asesu ba edukasaun ho di'ak tanba sira mak futuru nasaun nian. Mensajen ne'e Prezidente hato'o ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Kinta ne'e. Nia hateten la'ós Sua Santidade Papa Francisco husu tau matan ba kosokoan mak governu foin halo, maibé ida-ne'e servisu governu nian duni. Bom, ita labele hatete ke tan de'it amu Papa ko'alia ida-ne'e, ke governu sira atuál i anteriór nunka halo buat ida ba joven, ne'e? Klaru, esforsu sempre halo, hahú iha independénsia. Ho setór edukasaun, em que labarik, joven iha eskola, rihun, rihun. I klaru, ha'u rasik hatete beibeik, tau matan boot liu ba kosokoan sira, ba inan sira, ba juventude. Semana ida-ne'e karik, delegasaun ida husi Abu Dhabi mai, enjeñeiru sira mai, para hahú projetu ke fulan tinan ida-ne'e nia laran duni, ha'u ko'alia ho liurai boot Abu Dhabi, halo infraestrutura ida, uma mahon ida ba joven feto sira estudante nivel universitáriu. Parseria ho Madre Kanosiana iha Balide. Prezidente mós hateten, iha fulan 18 nia laran, projetu kona-ba tau matan ba labarik no joven bele prontu hodi haree, depois halo tan buat seluk, hadi'a estudante no joven sira-nia kondisaun moris ba sira-nia estudu. Durante vizita, Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste mós ko'alia kona-ba setór saúde, edukasaun, joven no labarik, inklui ferik no katuas sira. Emerenciana Pinto, STL News.